الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Гьюрметли къардашларым, артдагъы жумаларда, артдагъы гюнлерде бираз хаталар кёп болуп тура, от тюшюп турасыз. Эки жумалар алда от тюшгенден сонг, Аллагь сиз ачылып тюшдю, жамаатгъа баракалла, Аллагь рази болсун. Машинлер оьлюп гетгинче алдырлыкъ этип, жагьиллер, хоншулар чыгъып берип, шуну алдын алмагъа бажардылар. Бираз бу да сынав. Артдагъы гюнлерде муна тюнегюн эки оьлю гёмдюк. Оланы бири ажайып къатын эди. Оьзю башым айланып къалар деп къоркъуп, кёпюрге де минмей болгъан, амалсыз, канзилеге минмей болгъан. Болса да, оьзю шо канзиледен йыгъылып гетмек себеп болуп, гечинип гетди. Муна жума гече ону да гёмдюк. Жума гече эртен намаз болагъангъа бираз бу бирдагъы яшны Рашат деп айтып берип, Ажайкан уланы бирден оьлюпдю деп авур хабар, ону гёмдюк дегенлей. Къайгъылар, аз буса да, уллу буса да, кёп буса да, булар, къардашларым, Аллагьдан гелген сынавлар. О саялы, къардашларым, бизге шашмагъа тарыкъ тюгюл. Дагъы бизге оьктем болмагъа тарыкъ тюгюл. Бизге тёшюн чыгъарып юрюйген заман тюгюл. Бир заманда да муъмин адам алагъан абатын ойлашмай алмагъа ярамай. Дюньягъа алданып къалмагъа ярамай. Шашып, агьа, мени яшавум арив барып тура, эркин барып тура, Аллагьу Таала бир азгъына инсангъа бир маишат берсе де, яшав берсе де, шашмагъа ярамай, сынав булан тура дюнья. Мусулман адамгъа шолай. Ад-дунья сижнул муъмин, дюнья муъмин адамны туснагъыдыр деп айтыла гьадисде, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. О саялы дюнья бизге сынав. Шону, олар, дюньядан къайгъылар гелген заманда сабурлукъ этип, яхшылыкълар гелген заманда шюкюр этип бажарсакъ, къардашларым, Аллагьу Таала не учун дюньягъа чыгъаргъанын биз арив англасакъ, къардашларым, бизге бираз шашмай юрюмеге, иншааллагь, тынч болур, Аллагьны эсгерип, ойлашып. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта, Суратул Мульк, Табаракда, яссы намаздан сонг охулагъан. Алай Аллагьдыр, оьзю сизге оьлюмню де, яшавну да яратгъан, сизин сынамакъ учун, сынап къарамакъ учун, сизин къайсыгъыз дюньяда яшайгъан заманда къайсыгъыз ахыратгъа яхшы амалланы кёп эте экен, арив эте экен деп айтып, Аллагьу Таала Къуран аятында айта. Сизин дюньягъа чыгъаргъанман дей, дюньяны байлыгъы учун, дюньяны артындан чабып айланып, алданмасын дюньягъа, дюньяны тутсун, ахыратгъа сабурлукъ этип деп. Дюньяда яшап адам ахыратына не йимик, къайсыгъыз бек яхшы амаллар эте экен деп айтып чыгъаргъанман деп айта. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Гьеч жинлени, не инсанланы яратмадым, магъа къуллукъ этсинлер тюгюл эсе деп айта. Сыйлы къардашларым, муна шу затлар бизин оюбузда, пикрубузда, юрегибизде болса, бизге бираз дюньягъа дагъы тийишли багьа берип, агьа, шугъар алданмай юрюмеге, иншааллагь, тынч болур. من كانت نيته الآخرة جمع الله شمله وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде, кимни нияты ахырат болса деп айта, ахыратгъа деп ният тутса инсан этеген амалларында, Аллагьу Таала шону ишлерин жыяжакъ ва байлыкъны шо адамны юрегине де бережек ва дюнья шо адамны артындан оьзю юрюжек. Нечакъы оьзю сюймей буса да, дюньяны Аллагьу Таала шолай ахыратгъа деп оьзюгер пикру салгъан адамны артындан оьзюню чапдыражакъ дюньяны деп айта. ومن كانت نيته في الدنيا, кимни нияты шу дюньяны къазанмакъ, бай болмакъ, макътанмакъ, базынмакъ учун деп айтып берип, шулай нияты болса, дюнья булан байлаву оьзюню булан, فرق الله عليه أمره, Аллагьу Таала ону ишлерин бурч этер, тозар, яяр, жыймас. وجعل فقره بين عينيه, оьзюню факъырлыгъын да, ярлылыгъын да гёз алдына жыяр. ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب الله له. Нечакъы дюньягъа маишатлыкъ этип, оьзю бай боламан деп айланса да, Аллагьу Таала азалда оьзюгер къадарда язгъан затдан эсе артыгъын жыйып чы болмас. Эсирлик гелсе тюгюл эсе, дюньягъа алданып оьзю деп айта. Бир керен دخل عمر رضي الله تعالى عنه على النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ягъына Умар асгьаба гирди деп айта. وهو على حصير وقد أثر بجنبه الشريف. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ягъына гирди деп айта Умар асгьаба радияллагьу ангьу. Ол гирген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къабургъасындан, бир къабургъасындан янтайгъан эди деп айта. Чиптаны уьстюнде. Чипта, сиз билесиз, бир салам йимик затдан эшип этген зат бола дагъы. Посагъалагъа, аякъ тюпге обычно бир шолай яягъан. Шо чиптаны уьстюнде къабургъасын салып янтайгъан эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О чиптада баягъы бир зат болгъан буса ярай да, къатты, оьзю бир йымышакъ тёшек йимик боламы, къатты чипта. Шолай чиптаны къаттылыгъындан деп айта. Шонча сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабургъаларына гьызлар къойгъан эди деп айта чипта. فبكى عمر رضي الله تعالى عنه, Умар асгьаба Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо янтайгъан чиптасын гёрген заманда йылап берди деп айта. Чыдап болмай, къаркъарасын жыйып болмай йылады деп айта. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك يا عمر؟ Сени не зат йылата, гьей Умар, деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар сорады деп айта. قال, Умар асгьаба айта: ذكرت كسرى وقيصر. Сени гёрген заманда, я Расулаллагь, Кисра пача, Къайсар пачалар эсиме гелди. Ва оланы экисини де, олар ошайгъан башгъа пачаланы да, дюньяны пачаларыны, оланы ягъында бар байлыкълар да эсиме тюшдю деп айта. وأنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أثر بجنبك الشريف، شريف. Сен бусан Аллагь яратгъан дюнья, ахырат, малайик, инсан, жин, барысындан да сыйлы Аллагьны элчисисан деп айтгъан. Амма ятгъансан, янтайгъансан бир учуз чиптаны уьстюнде, гьатта къабургъаларынга гьыз къояр йимик деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: أولئك قوم عجلت لهم طيباتهم في حياة الدنيا. Олар алай къавумлардыр, сен айтагъан пачалар да, байлар да алай къавумлардыр, олар оьзлеге яхшылыкълары, арывлукълары дюньяда берип, ونحن قوم أخرت لنا طيباتنا في الآخرة. Амма биз бусакъ алай къавумданбыздыр, ай, бусурманлар, бизин яхшылыкъларыбызны, арывлукъларыбызны Аллагьу Таала ахыратда бережек деп айтды. Бу гьали сен гёреген, сен эсгерген пачалардан да, байлардан да сююнмеге зат ёкъ деп айтды Умар асгьабагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бираз баян этип гьадисни айтса, къардашларым, олар дюньясында гёрюп шу яхшылыкълары булан, нече ай яшаса да, 50 йыл яшаса, 100 йыл яшаса, шуну булан битип тамам болуп къалажакъ. Биз бусакъ алай адамларданбыз, Аллагьу Таала бизин алай адамлардан этген. Оьзю арты битмейген ахыратда бары да яхшылыкъланы жыйып, Аллагь бизге арывлукъланы онгаргъан деп айтды. Шулай жавап берген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Умар асгьабагъа. Гертиден де герти, къардашларым, озокъда, Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны бар халкъдан да бай да этип, эркин де этип болмасмы эди, озокъда, болур эди. Юреги Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны бар да халкъдан бай да, чомарт да болгъан. Амма дюньяны маишатлыгъына, дюньядан, опуракъдан, ондан, мундан, гьар бир затдан, байлыкъдан, дагъы малдан, матагьдан сююнюп бажармагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу алдатагъан шайтанны аркъанлары деп айтып. وقال علي رضي الله تعالى عنه, Али асгьаба айта болгъан, رضي الله عنه: إنما أخشى عليكم اثنتين. Мен сизге, ай, муъминлеге, бусурманлагъа айта болгъан, мен сизге эки затдан къоркъаман деп айта болгъан. طول الأمل واتباع الهوى. Сиз умутларыгъызны узакъгъа, алекге, йыракъгъа салмакъдан да къоркъаман сиз учун. Ва къаркъарагъыз айтгъанны этип, шо гьавагъыз, къаркъарагъыз айтгъанны артындан да юрюп, гьакъылыгъыз булан амал этмей, къаркъарагъыз сюеген, кепчеген шуланы артындан тюшюп къалар деп де къоркъаман деп айта болгъан. فإن طول الأمل ينسي الآخرة. Йыракъгъа, гьалиден сонг 10 йылдан муну этежекмен, 5 йылдан муну этежекмен. Агьа, гелеген йыл ону этежекмен, не кёп йыракъгъа, алгъа, озокъда, яшаса этмей болмай оланы бирисинден. Эй, Аллагь оьмюр берсе, яшларымны тюзлермен, нетермен деп айтып айтмакълыкъ, бу дюньягъа алданмакълыкъ тюгюл, олай ният тутмагъа да тарыкъ инсан. Болса да, агьа, мен палан затгъа, агьа, мунча миллионум болур, палан болгъанда булай машин алып болурман, ону этермен, булай уьйлер къурарман, яшларыма олай этермен деп айтып берип, шу дюнья малгъа алданып, Аллагьу Таала сагъа 30, 40, 50 йыл, яда буса сен сорамай туруп, сагъа бир ажал йибермеген йимик, шулай узакъгъа, бойнугъузда оьлюм де бар тура туруп, шулай узакъгъа умутлар салып, кёп яшажакъман мен, гьали де не бар магъа деп айтып берип, ахыратыгъызны ойлашмай, шу узакъгъа умут салмакълыгъыгъыз алдатар деп къоркъувум бар. Ва Аллагь салгъан борчланы тутмайлы, сизин къаркъарагъыз сюеген, мисал учун, Аллагь борч этген оразаны, а, жагьилмен мен, нетейим, гьалиден о уллу болгъанда тутарман деп айтып берип, муна шулай терс пикрулар къаркъарагъыз айтгъанны артындан да юрюп къалыр деп де къоркъаман деп айта болгъан. Дагъы Али асгьаба радияллагьу ангьу. Сонг, къардашларым, дагъы да узата: «Ва инна дунья къад иртагьалат мудбиратан вал ахирату мукъбилатан». Али асгьаба радияллагьу ангьу айта болгъан: «Дюнья гёчген затдыр, гёчеген затдыр», – деп айта. «Сизден арт берди, ахырат буса сизин алдыгъызгъа багъып гелеген затдыр», – деп айта болгъан. Дюнья бир оьтюп гетеген бир ёл йимик, мезгил йимик бир, шулай бир расстояние бир затдыр, амма ахырат буса барагъан, сизин къаршылайгъан ердир. Ва гьарисини, оланы, дюньяны да, ахыратны да уланлары бар деп айта болгъан. Ай, адамлары бар деп айта болгъан. «Факуну мин абнаил ахирати ва ла такуну мин абнаид дунья». Сиз ахыратгъа амал этеген уланлардан болугъуз, дюньягъа къуллукъ этеген уланлардан болмагъыз, ай, адамлардан болмагъыз деп айта болгъан. «Фа иннал явма амалун ва ла гьисаб». Бугюн сизин къолугъузда амал этмеге, амал этеген гюн бугюн. Къолугъузда ихтияр бар яхшы амалланы кёп этмеге. «Ва ла гьисаб», бугюн сизге гьисап-суал ёкъ. «Ва инна гъадан гьисабун ва ла амал». Амма тангала буса, ай, гёчюп ахыратгъа, оьлюм алып гечингенден сонг гьисап этилежек сизге, гьисап-суал болажакъ. О заман гьёкюнген учун яхшы амаллар этмеге ихтияр берилмежек. Амал ёкъ гюн о гюндюр деп айтып айта болгъан. Гьали дюньяда турагъанда амал этмеге ихтияр бар, гьали этип къоюгъуз амалланы деп айта болгъан. Бираз, къардашларым, нечик гьикматлы сёзлер булан сёйлеген, радияллагьу ангьу, Али асгьаба ёлдашларына, муъминлеге насигьат бере туруп. «Ва зукира ан Сагьл ибн Абдиллагьи Тастари аннагьу кана юнфикъу малагьу фи таатиллагьи таала». Абдуллагь ибн Тастари деп айтып айтагъан адам, бу сагьабалардан, мен билемсем, сонг оьзюню малын, къолуна тюшген чакъы малын барын, барын, барын харжлап тура болгъан, Аллагь рази болагъан ишге. Садагъа десе, садагъа, пакъыр десе, огъар къолу узатып, къоншу десе, ону ашатып, межит десе, мадраса десе, байтул мал десе, къолу узатып, шулай турагъан адам болгъан, оьзюню къолунда бир де мал, дюнья мал сакъламай болгъан бу адам. Гьатта анасы ва муну инагъалары бир керен ва Абдуллагь ибн Мубаракгъа, мундан бираз уьстдеги асгьабагъа къант этди деп айта болгъан. Яни, яшларын ойлашмай, ожагъын ойлашмай, садагъа этип тура къара бу деп айтып бере. Бир затдан да, я, пакъыр болуп къалар деп къоркъарбыз, шу бир затгъа сакъламай къара, бир гьажатлы болгъанда деп де сакъламай, эркин уьлешип тура деп. Бу заманда бу Абдуллагь да бугъар бир насигьатлар этейим гьали, бираз жыйынчы болсам, нечик болур экен деп айтып берип, бу заманда бу анасына да, инагъаларына да ёлдаш болуп, бугъар бираз сёйлемеге сюйген, арив этип айтмагъа сюйген. Бу заманда бу Сагьл айтгъан деп айта бугъар: «Я Аба Абдуррагьман, гьей Абу Абдуррагьман», – деп айта бу. Садагъаны кёп этеген адам айта тура бугъар гьали. «Сен нечик ойлашасан?» – деп айта. Эгер де Мадинада яшап турагъан адам оьзюне Рустакъ дейген ерден, бир мисал гелтирип айта, Рустакъ дейген ерден малы бар буса, матагьы бар буса, дагъы уьйлени ондан сатып алгъан буса, оьзюню яшажакъ ери де ахырда шо бола буса, онда оьзю де гёчме сюе буса бу адам, шу Мадинадан шонда гёчеген заманда шунда малын къоюп гетежекми шо Рустакъгъа, яда буса бары да малын оьзю булан, яда оьзюнден алда барысын да шонда гёчюрюп, гёчюрюп туражакъмы деп сорай бу. Бакъ, оьзю де оьзюню яшажакъ ерине, баражакъ ерине, йыллар булан туражакъ ерине, оьмюр сюрежек ерине гёчюрежек деп айта. Бу да бугъар: «Къурайым, сен мени къоюгъуз», — деп айтгъан. Сиз билесиз чи деп айта, бу дюньяда къалагъан бир зат да ёкъ. Бизин барыбызны гёчежек ерибиз бусурманланы Аллагьны алдына бармакълыкъ. Онда гёчежекбиз, онда этежекбиз. Мунда артгъа къалгъан зат зая болса тюгюл, гьисапгъа, суалгъа болса тюгюл эсе, гьеч хайыры ёкъ. Алдын гелди, сенден алда садагъа этдинг буса, къол узатдынг буса, кёмеклешдинг буса бусурман къардашынга малынг булан, сенден алда сен яшажакъ женнетдеги уьйлеринге, къалаларынга хазна болуп тизилежек. Мени ёлум тюз тюгюлмю дагъы деп айтып айтды дей. Булар бириси де о заманда мукъур болуп, тюз айта чы. Биз бугъар насигьат этме сюйген эдик, оьзю насигьат этип къойду чу бизге деп айтып берип, вакъти геле. Гертиден де, къардашларым, Аллагьу Таала бизин шу дюньягъа чыгъаргъандан сонг сыйлы амаллар юрютмеге деп айтып, дюнья къуруп, дюнья къуруп, дюнья къуруп, малгъа, матагьгъа, авлетге деп айтып, кёп уллу Аллагьны алдына баргъан заманда гьисап-суал да кёп болар йимик. Шолай этгинчеге, онгай билгенге гёре, Аллагьу Таала эркинлик бергенге гёре, гьатта тария шей болса да адам, бирев 10 манат садагъа этген буса, ярты манатны сен де садагъа эте болгъан къадарынга, шолай яхшы ишлеге, ай, садагъа, янгыз садагъа булан тюгюл, дюньягъа алданмайлы. Мисал учун, адам намаз къыла, гёресиз, намазланы бир гьали сагьатдан сагьатгъа, намаздан намазгъа къысгъа заманлары. Агьа, дюнья ишлерин этейим деп, тюш намаз чакъырды, артындан 2 сагьатдан экинни намаз болуп къала. Ишлей, ишлей туруп, гьали къыламан, гьали къыламан деп, намазын чыгъарып къоягъан заман тюгюл, къардашларым. О саялы арив, инсан, ола, межитге гелип бола буса, къырыйында межит бар буса, шолай затны къоюп, дюньягъа алданып, агьа, 5 минутгъа, намаз къылгъынчагъа 10 минутгъа барайым гьали деп айтып берип, шолай затланы къоягъан заман тюгюл. Дюньягъа алданып, къардашларым, мунда къоюп гетсек, бизге заралгъа ишлежек о бизин малыбыз, матагьыбыз. О саялы шу алдын гелди, болагъан къадарда, къолубуздан гелеген кюйде, дагъы санларыбыз булан этип болагъан къадарда Аллагьны унутмайлы, шу дюньягъа алданмайлы гетмек маслагьатдыр, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан гьар заман: «يا عجبا كل العجب للمصدق بدار الخلود وهو يعمل لدار الغرور». Гьей, ажайыпланы да не уллу ажайыбыдыр олай адамгъа, оьзю ахыратны абзарын, ай, ахыратны абзары недир? Ахыраты инсанны, даиман къалагъан ахыратны герти этеген адамгъа ажайыплыкъ этемен дей болгъан. Оьзю буса алдатывчу болгъан дюньягъа тюгюл ябушмай деп айта болгъан. Гертиден де ажайып тюгюлмю, къардашлар? Яшайгъан ерибизде, гьакъыкъатда къалажакъ ерибизге гьаракат этмеге тарыкъбыз. وذكر أن إبراهيم خليل الرحمن صلوات الله وسلامه عليه قيل له: «بأي شيء اتخذك الله خليلا؟» Бир керен Ибрагьим алайгьиссалату вассаламгъа соралынды деп айта. Не себепден Аллагьу Таала сени шулай сыйлы досум, халилим деп айтып берип, кимге буса да айтмагъан Аллагьу Таала. Пайхаммарлар да кёп. Оланы арасында да сагъа Халил деп не себепден ат берди деп айта. Мен билеген кюйде, بثلاثة أشياء, уьч зат булан деп айтып айта Ибрагьим Халил. أولها: «ما خيرت بين أمرين إلا اخترت الذي لله على غيره». Эки зат эре турса, эки иш эре турса деп айта, шоланы экисинден де мен Аллагь рази болагъанын, Аллагь сюегенин, Аллагь учун дегенин тюгюл эсе, тангламадым деп айта. Оьзю яшайгъан яшавда. Экинчиси де, бир керен де къайгъырмагъанман. Ай, ою бола чы адамны, пикрусу бола, агьа, ашама да тюшмесмикен, ай, оьле гьали яшайманмикен, нетеменмикен деп айтып берип, бир керен де оюма да гелмеген алай затгъа, Аллагь оьзю бережекмен сени ризкъынгны деп бойнуна алгъан затгъа деп. Аш къаламанмикен, аш ятаманмикен, нетеменмикен деп айтып берип, бир керен де огъар къайгъырмагъанман, я огъар бир къыйын ойгъа тюшюп, ойлашма да ойлашмагъанман деп айта. Не учун айта ону? Неге тюгюл эсе, Аллагь бойнуна алгъан чы, ризкъыларын беремен деп айтып инсанланы. Ризкъыны бойнуна алгъандан сонг Аллагь, ай, герти муъмин адам да биревге сёз берди буса, палан затны этемен деп, шо сёзюнде турмагъа инсангъа да борч эте шариат. Гьарам зат болмагъандан сонг. О саялы, я, инсан инсангъа да, оьзюню герти муъмин адам шо аманатын хыянат этмей, бойнуна алгъандан сонг, Аллагь, мен бережекмен инсанланы ризкъысын деп айтып, жан-жаныварны ризкъысын деп бойнуна алгъандан сонг, шогъар мен бир де шеклик этмеймен, бир керен де шону ойлашма да ойлашмайман. Неге тюгюл, Аллагь берегенни билемен деп айтып. Уьчюнчюсю де деп айта: «Ма тагъаддайту ва ла таъашшайту илла маъа дайфи». Къонакъ булан тюгюл эсе, бир керен де не эртен аш, не ахшам аш ашамадым деп айта. Рас, къардашларым, янгыз Ибрагьим Халил бир керен ашамай болгъан. Ёлавчу буса, ай, гьатта гьар гюн къонакъ да болмай болгъандыр, гьатта къонакъ болмаса, ашама да ашамай къоя. Шончакъы да шолай къонакъгъа гьюрмет этген, ай, садагъаны кёп этген. Сиз Ибрагьим пайхаммар, Халилуллагьны хабарларын Къурбан байрамларда да эшитгенсиз, нечик чомарт адам болгъан. Бир керен «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып къоймакъ себепли Ибрагьим Халил шо оьзюню минглер булан, миллионлар булан бар малларыны уьч пайдан бир пайын берип къойгъан болгъан. Бир дагъы «Ла илагьа иллаллагь» деп айтды, экинчи пайын да берген. Бир дагъы айтгъан заманда уьчюнчю пайын да берген. Бир дагъы эсгер, мен сагъа къул болуп гелип къалайым, сагъа ишлемеге деп айта болгъан. Шончакъы да сыйлы пайхаммар, Аллагьны халили. Шончакъы да оьктемлик де болмагъан юрегинде. Шончакъы Аллагь байлыкъ берген буса да, бир де байлавлу юрегин Аллагь булан байлавлу этсе, тюгюл эсе дюньягъа байлавлу да болмагъан. О саялы, къардашларым, Лукъманул Гьаким айта болгъан оьзюню уланына васият эте туруп: «Я бунайя, инна ддунья бахрун амикъун къад гъаракъа фигьа касирун минан нас, фажъал сафинатака фигьа такъваллагьи таъала». Гьей мени балам, деп айта болгъан уланына насигьат эте туруп Лукъманул Гьаким. Дюнья деп айтып айтагъан зат, деп айта болгъан, бек терен денгиздир. Терен денгиздир. Ону ичинде, о дюньяны ичинде, о терен денгизни ичинде кёп инсанлардан кёп адамлар батгъан. Шону уьстюнде юрюмек учун сени геменгни Аллагьдан къоркъмакълыкъ эт, деп айтып айта болгъан. Аллагьдан къоркъмакълыкъдан геме этсенг, шо дюньяда сен алданмайлыкъ, дюнья маишатына да, башгъа затлагъа да, дюнья сени алдатар йимик, къаркъарасы тартагъан затлардан да, зиналыкъ йимик, оьнге зат йимик, оьктемлик йимик, байлыкъ йимик, дюньягъа алданмакълыкъ йимик, шу затлардан барысындан да сени къутгъаражакъ ва сакълажакъ сен Аллагьдан къоркъуп, шондан табала къабат алып юрюсенг, деп айта болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир керен Шамдан гелген, гьалиги Сирия да, Шам деп къоябыз, Сирия. Сириядан бирев гелген эди, деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Фасаалагьу ан ардигьим, топуракъларыгъыз нечикдир деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къайдан гелгенсиз, не ерлердендир, чачувларыгъыз, топуракъларыгъыз, маишатыгъыз деп, огъар сорагъан. Дагъы не топуракълардан гелген экенин билмек учун. Олар: бизин топуракъларыбыз нечакъы да эркин, ону ичинде кёп ниъматлар да бар, эркинликлер де бар деп, бу адам энни Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну эсгертдирмек учун сорай болгъан бугъар. Бу адам баягъы энни чачывул, о, бу, арив ашлыкъ оьсеген ерлер болгъан буса ярай дагъы, бу адам муну баягъы топуракъларын макътап, байлыкъ бар ер, эркин ер, яшамагъа тынч ер деп айтып, шулай сёйлемеге башлагъан. Факъала лагьу Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Кайфа тафъалун?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар сорагъан деп айта: «Нечик этесиз дагъы сиз?» — деп айта. Дагъы бу заманда бу айта: «Къала: инна наттахизу алванан минат тагьами ва наъкулугьа». Ола биз аш еген заманда, деп айта, бир тюрлю ашланы ашап къоймайбыз, деп айта. Бир тюрлю ашланы ашап къоймайбыз, деп айта. Тюрлю-тюрлю ашланы, асилген эт, тавукъ эт, о зат, бу зат, пилав, башгъасы, эркин яшайгъанлар нечик бола гьали, шашып яшайгъанлар. Шолай тюрлю-тюрлюлерин салып ашайбыз алдыбызгъа, деп айта. Сумма тасиру ила маза, сонг не бола дагъы деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали муну астарагъа юрютюп тура англатмакъ учун. Бу мунчакъы бек булай макътанмайыны, шашынмайыны, яда буса алдама ярамай, ярайгъан затлар тюгюл экенин эсгертдирмеге сююп, астарагъа соравлар булан гелтирип тура Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну. Сонг шо ашагъан затларыгъыз не бола деп сорай деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ила ма таъламу, я Расулаллагь, яни тасиру бавлан ва гъаита. Я Расулаллагь, сонг не болсун ашагъан зат? Сен де билеген кюйде, туалетден гетип къала, дагъы барыбыз да билебиз чи ашагъан затны ахыры не болагъанны. Шондан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта бугъар. Факъала ннабийю саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Факазалика масалу ддунья». Шо кюйде дюньяны масалы да деп айтды. Дюньяны масалы да шо кюйде деп айтды. Нече уллу байлыгъынг, не затынг бар буса да, эгер де сен шону ислам динге чомарт болуп, гьаж къылма борч буса, гьаж къылып, башгъа затларда, авулунгда булакъ, о, бу, орам эте буса, яда бир межит къура буса, яда бир башгъа затлар бар буса, яда етим, осал яшайгъанлар бар буса, шолай ерлеге харжлап, ахыратынга, ахыратынга, ахыратынга деп айтып, бир къазанып турмагъандан сонг, шо ашагъан затынг бир ерге гетип къалагъанда йимик, шо дюньянгда бир пайдасы да болмажакъ, жыйып турагъан деп айтып айтгъан. Аллагьу Таала истагьматны сизге де, бизге де, бары да бусурманлагъа да тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъангъа гёре, эгер де бу дюнья Аллагь ягъында сувлу жюбюнню, сувлу жюбюн дейбиз дагъы биз огъар, шо сувлу жюбюнню къанаты, бир къанаты чакъы сама абуру болгъан эди буса деп айта. Аллагь ягъында дюньяны, шо сувлу жюбюнню къанаты чакъы сама абуру болгъан эди буса деп айта. Аллагь ягъында абуру булангъы затлар кёп бар. Дагъы шо дюнья буса, лап Аллагь сюймейген зат. Эгер де шо сувлу жюбюн чакъы абуру сама болгъан эди буса дюньяны Аллагь ягъында деп айта, гьеч шо къанат чакъы абуру бар дюньядан Аллагьны эсгермейген капирге ризкъы этип яда опуракъ берип, шону дюньяда сакъламас эди деп айта. Гьали гёресиз чи, капир адамлар, Аллагьгъа инанмайгъанлар, динни тутмайгъан адамлар, бир-бир адамлар дагъы да арив яшай бусурман адамдан эсе. Не учун? Неге тюгюл эсе, Аллагь шогъар берген. Неге тюгюл эсе, дюнья яман зат, эсгик зат, алдатагъан зат, согъулгъан зат. Шо саялы дюньясын да берип къоюп, шолай адамланы бир де огъар сукъланмагъа тарыкъ тюгюл. Шо дюнья булан битдирип къоймакъ учун бергендир Аллагьу Таала. Бир заманда да, деп айта Аллагьу Таала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде, Аллагьу Таала эки парахатлыкъны да, эки къоркъувну да бирче жыймажакъ адамгъа деп айта. Болуп болмайдыр булай. Инсан дюньяда да Аллагьдан къоркъмай, ахыратда да огъар къоркъув болмай, болуп болмайдыр. Дюньяда Аллагьдан бек къоркъагъан адам ахыратда парахатдыр деп айта. Ва бириси де. Дюньяда Аллагьдан къоркъмайгъан адам, Аллагь оьзюне эркин этип яшавунда Аллагьдан да къоркъмай, намазын да билмей, оразасын да билмей, закатын да билмей, гьажысын да билмейген адам болуп болмай. Дюньяда парахат яшап, ахыратда да Аллагь ону къоркъутмай деп айта. Огъар аминлик ёкъдур ахыратда деп айта. Шо саялы, къардашларым, бугюн биз къысыла туруп, нете туруп, Аллагьдан къоркъуп, бек къоркъгъан чакъы биз билмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала бизге кёп уллу ниъмат берген экен, оьзюнден къоркъмакълыкъны. Бугюн биз Аллагьдан къоркъагъанлардан болдукъ буса, ва къоркъуп, шогъар гёре санларыбыздан амал этегенлерден болдукъ буса, ахыратда да Аллагь бизин къоркъутмажакъ. Ахыратыбызда Аллагьу Таала бизин аминлетип сакълажакъ. Шолайлардан болмагъа сизге де, бизге де, бары да бусурман къардашларыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Ассаламу алейкум.